Намарай улари сарын 13-да, монгол литээр шэнын 10-да, Ивалгын дасанда Эхэ Буряадаймнай нютаг олонуудһаа үнэр баян, үнэншэ сэхэ, ажалша бүхэриг отог угуудаа үргэжэ ябаһан зургаан эрхим айл бүлэнүүд буужа ерээ. Эдэмнай бултадаа «Буряад ФМ» радиодо жэлэй туршада үнгэрһэн «Эрхим гэр бүлэ» гэһэн радио уулзалгануудта шалгарһан айлнууд болоно. Эсэгын һургаалтай хүбүүн эрхим, эхын һургаалтай басаган эелдэр гэһэн үгэ бии. Арад зоноо дэлхэйн олон соо ерээдүйдэ түлөөлжэ ябаха залуушуулай үүргэ ехэ. Тиимэһээ үри хүүгэдээ багаһаань ажалда һургаха, түүхэ заншалаа мэдэжэ ябаха, уламжалта ажалаа хэжэ шадаха болгохые түрэлхид оролдоно. Багашуулаа дахуулжа, дабтуулжа хүдэлмэридэ һургахада, наһанайнь ехэ баялиг болодог гэжэ аха зон хэлэдэг. Хүбүүн үриие үгэдөө эзэн, хүдэлмэридөө бата, бэедээ бэхи байхаар хүмүүжүүлдэг. Басагадаа нарин нягтада, урин хандасада, эелдэр занда дуршуулдаг гэдэгээр «Дүрбэн бэрхын» уулзалгада суглаашадта даабаринууд үгэгдөө. Ерэһэн айлшадаа угтахадаа, хүндэтэ мэндые хэлсэхэдээ, сай сагаагаа сасахадаа, сайн сайхан заншалаа эхилхэмнай. Мүнөө хадаа манай «Дүрбэн бэрхэ» наадандамнай Ахын Хойтогоолой Манхановтанай иибии болохо Оксана сайнгаа дээжые яажа үргэдэгөө манда хөөрэхэнь. Манай Аха нютагта сайгаа шанахадаа, Сарандуяа, харагшы даа. Аха. Юмбэ тогоон соогоо сайгаа гоёор шанаад лэ, шара улаан сайгаа шанахадаа хайшан гээд шанабабди гэхэдэ, зутараан сайгаа шанаха юм даа. Аха. Талхаа хуураад лэ, пилаараа гээд, талхаа хуураад. Тэрээн дээрээ сүүгээ нэмэжэ, бусалгажа, зутараанаа бусалгаад лэ, ухаа нэмэжэ, сайгаа нэмээд лэ, тиигээд дабһа юумэ нэмэжэ, иигээд һайхан сайгаа шанаад лэ, сайнайнгаа дээжын арга бэшэ газаагаа гаража, дүрбэн зүгтэ сасажа, хада бурхадта мүргэжэ, сайгаа үргэхэ ёһотойбди заншалаараа. Тиигээд мүнөө зутараан сайгаа иигээд лэ шанаад, аягалаад, гаража сэржэмээ үргэхэмнай ха юм даа. Сэржэмээ үргэхэдөө саашадаа хашаад үргэжэ байхабши, манай Аха нютагай сэр болбол, аха. Иигээд газаашаа гараад, наран тээшээ хаража, наранайнгаа урдаһаа хаража, иигээд лэ үргэхэшиб халуугаараа. Аха. Дүрбэн зүг тээшээ сасахаш. Тиигээд энэ сүүгээ сасажа байхадаа хэлэхэ ёһотойбди, аха. Ахын 13 хада бурхадамнай, огторгой молон тэнгэри бурхадууд, баран бүгэдөөрөө дээрэһээнь хаража харалсажа, арад зонойнгоо һайн байхын түлөө гэжэ үргэжэ, иигээд дээшэнь, иигээд гоёор, иигээд дээшэнь гэжэ үргэхэ ёһотойш сүүгээ, аха. Энэ халуугамнай иимэ юһэн нүхэтэй, энэмнай юртэмсын юһэн эрьесэ, юһэн эрдэни гэжэ удхатай, аха. Иигээд лэ барандань иигээд үргэнэбди, аха. Тиигээд манай Аха нютагамнай болоходоо, юун, Гомбо сахюусантайбди, тиигээд Гомбо сахюусанаа дурдаха хэрэгтэй, ойлгоо. Тиигээд иигээд лэ хуу гоёор үргөөд лэ сайгаа баран тээшэнь иигээд, дүрбэн тээшэнь үргэжэ, сасажа, хуу һайн байхын түлөө гэжэ үргэхэ хэрэгтэй. Ойлгоо бэзэртэ? За. Тиигээд энэ сайгаа шанахадаа манай нүүдэл зоной хэрэгсэл гээшэ, аха? Юмбэ тогоон. Юмбэ тогоон гээшэмнай манай Ахын нютагай эрэшүүл тала руу, модо руу ошоходоо, агнахаа ошоходоо энэ хэрэгсэлээ абаад ябадаг. Энэмнай нэгэн соонь сайгаа шанаха, нүгөөд соонь мяха шанаха. Тиигээд энэхэн заахан юун соогоо, уута соогоо хуу багтаад ябаха. Энэнь зазуур гэжэ нэрэтэй, энээнээ иигээд баряад лэ, иигээд гал дээрэнь абаха. Иигээд энэ тулмагынь эбхэгдэшэхэ. Тулгань эбхэгдээд лэ, энэ шанагынь хуу иигээд мултараад хуу эбхэржэ байха, ха. Тиигээд энэ пилаараа сайгаа шанахадамнай хэрэглэнэ гэжэ зугаалдабабди, ха. Энэшье иигээд хуу эбхэрээд, нэрүүгээ орохо ёһотой. Тиигээд энэ талада ябаад сайгаа шанахадань эндэ сайниинь байха, дабһаниинь байха. Тиигээд энээн соогоо талханиинь байха. Тиигээд арсаниинь. Арса, манай Ахын зон ябаһан газартаа ошоод, хээрэ гараад лэ, талада ошоод, хаанашье иигээд энэхэн мүшэр суглуулжа, галаа хаагаад лэ, тэрэнээ тулгаа табижа, юмбэ табяад лэ, сайгаа шанаха юм даа, ха. Тиигээд сайгаа шанаад, үргөөд лэ, ещё хангаа табидаг ха юм даа. Агнуушад манай арга бэшэ хангаа табидаг, тиихэдээ энэ арсамнай хэрэглэгдэнэ тэндээ. Эдеэдэнгээ дээжэ табяад, арсаа табяад, хангаа табина гээшэбди, ха. Тиигээд сайгаа шанажа дуудаад, энэ зүлгүүрээрээ, шуһаараараа хуу энээнээ угаагаад лэ, бүглүүлээд, тиигээд ябанабди. Ойлгостой? За, саашадаа тиигээд лэ тэрэнээ ханажа абажа, һайнаар сайгаа үргэжэ, ород нютагаа, сахюусадые дурдажа, тиигээд лэ, саашаа тиигээд хуу һайн ябахаш болтогой. Всё. За, Оксана иибии, хэлээд үгыт даа, энэ сайтнай иимэ үдхэн байжа байха гү, али шэнгэншье байжа болохо? Үдхэн, ну, иимэл байха л даа. Энэмнай ехэ садхабартай сай гээшэ, энэмнай зутараан сай гэһэн хадаа, юун бэлэй, талхан ороно, тоһон ороно, сүү ороно. Ямар тоһон? Шарлуулһаншье болохо, мииншье тоһо хэхэдэ болохо. Ямар сүүгээ хэнэбта? Үхэрэйнгөө, хайнагайнгаа сүү хээд лэ, тээ, ехэ үдхэн, ехэ садхабартай сай болдог л даа. Тиигээд ещё урдандаа манай ганса тоһон бэшэ, тэрэ үнжэгэн гээд байха, хониной дотор өөхэн, иигээд талхатаяа иигээд тулмаг соо хээтэй, энээнэйнгээ хажууда байха. Тиигээд тэрэ талхаа хамаржа, тэрэ тоһыень, үнжэгыень иигэжэ даража, энэ пилаараа гаргажа, юугээ, талхаа хуураха. Тиигээд тэрэ талханайнгаа хуурһан соо, тиигээд үшөө манай бүришье урайда, манай элинсэг гулинсагуудамнай тиижэ үнжэгэн дээрэ тиигээд сайгаа шанадаг байгаа. Ехэ садхабартай, тэрэнь жажалууртай. Ямар гал дээрэ шанаха ёһотойбта? Тиимэ, мүшэрөө түлихэдэшье мэтэр түргэн гал болоод лэ гоёор болдог л даа. Энэмнай юунэй түлөө гэнэбта? Энэ. Энэ гү? Энэмнай тогоон соо сайгаа уужа дууһаад, энээнээ угааха гээд, зүлгүүр гэжэ нэрэтэй. За, тиигээд энэ хуу юумэеэ хуу энээн соогоо хэнэбта, ха? Энээн соогоо хуу багтаад орохо. Энэнь мяханай юм байна. Аха, энэнь энээн дээрээ орохо, сайнайнь. Тиигээд энэнь хуу барандаа тэрэ энээн соогоо, сайнайнгаа юумэн соогоо иигээд хуу багтаад орохо. Иигээд. Иигээд хуу багтаад энээн соогоо орохо. Аха. Энэ сайтаяа, юунтэеэ иигээд ороод, энэ тулгаяа тиигээд үшөө үбхэрхэн энтнай хуу иигээд нэрүүгээ оршодог. Тиигээд энэ мүнөөхин соогоо хээд лэ. На, бариад байха шуу. Энээн соогоо хээд лэ. Иигээд лэ мориндоо ашаад ябаа. Тии, хаанашье холо харгыда юм гү, агнуурида юм гү, али уһан дээрэшье загаһаа агнахаяа ябахада, хаанашье ябахада, энээнээ иигээд лэ эрэ зомнай бариад лэ ябадаг. Но эхэнэршье хүн ябалсадаг. Гэрээрээ тиигээд тала руу ошохо яахадаа хуу барандаа. Нүүдэл зоной эдеэгээ бэлдэхэ хэрэгсэл. Хэн даа. Аха. Зэ, сагаагаараа иигэжэ хүн зоноо хүндэлхэ, хододоо садхалан ябаха юм байна. Тиигээд энэ зутараан саймнай 100 тарниин сай гэжэ хэлэдэг манда. Тиигээд лэ 108 тарниин сай. Иигээд лэ сайгаа шанахадаа энээнээ иигээд лэ һамаржа, 108 дахин тарнинь уншагдажа, иигээд лэ яадаг сай байгаа. Тиигээд һүүлдэнь тэрэ Совет засагай ерэхэдэ, хэлэгээ юм болоходоо, тэрэ лама юумэеэ даража эхилхэдээ, энэ сайгаа 108 тарниин сай бэшэ, зутараан сай гээд нэрлэдэг болоо. Тии, нютаг бүхэндэ ойлгосонь ондо ондоо байжа болоно, тиимэ? Зутарха. Зэ. Маани уншана. Маани. Махуу, махуу, махуу. Зэ, тиигээд энэмнай зүүн зүүн тээ байха юм. Тии. Тиимэ. Зэ. Тиигээд басагамнай ойлгохо юм ааб даа, иимэ заншал. Аха, зэ. Сайгаа иигэжэ сасажа, басагамнай. Зэ. Манай сай туршагты даа. Зэ, хэн даа. Зэ. Оо, амтан гээшэ. Үлтэй байна даа. Хэн даа. Сатууртай, зэ. Зэ, саранта... Зэ, хэн даа. Яаман хүрэнэ? Зэ. Юу? Зэ, басагамнай һайн ябаг лэ даа гээд лэ энэ заншалаа харуулбабди. Зэ, хүндэтэ нүхэд, гэрэй эзэн эхэнэрэй сэржэмээ үргэхэ ёһые Сэлэнгын аймагай Болхоевтаной гэр бүлэ харуулхань. Гэрэй эзэн эхэнэр Александра Константиновна, тиихэдээрээ Эрдэни Тоня басагадаараа харуулхань. Шагная даа, харая. Үхибүүд, наашаа бологты. Эжытнай мүнөө сайнынгаа дээжэ, сайгаа үглөө бүри босоод лэ, сайгаа шанажа эхилхэдээрээ иигээд лэ замарха. Ногоон саймнай ехэл бэедэ сайн ха юм даа, ха? Үхибүүд, шагнагты надаа сайнаар. Тиигээд лэ замархадаараа хэды дахин замарха гэжэ асуужа байнаш. 21 дахин замарха. Ум дари дудари дари сууха гээд Ногоон Дара эхэ бурханай тарни мэдэнэ гү? Зэ, зальбаржа байха досоогоо. Тиигээд лэ ехэ 21 дахин замараад лэ, досоогоо хуу сэдьхэлээ нээгээд лэ, хамаг үдэрэй сайн үнгэрхэнь гэжэ лэ ходо досоогоо санажа ябаарагты, хүүхэдэм. Тиигээд лэ газаагаа гараад, аягаа наашань лэ даа, хүүхэм. Зэ. Сайгаа иигээд аягандаа хээ, аягалаад. Сайгаа сүүтэйень аягалаад. Түүниие бариад, нэгэ эндэнь табиша. Зэ. Тиигээд газаашаа гарахадаараа нарамнай хаанаса гарадаг бэ, хүүхэдэм? Зүүн тэндэсээ гараха лэ даа. Нарамнай, нара руугаа хараад лэ, дүрбэн тээшэнь лэ сасажа эхилхэдэ, досоогоо санахадаараа, иигээд лэ муу юумэмнай үүдэ хуу хаагдаг. Сайн юумэмнай лэ мүнөөдэр болог гэжэ лэ зальбаржа лэ ябаарагты даа, хүүхэдэм. Ум маани бадмай хум гэжэ хэлэжэ байгаад досоогоо, дүрбэн тээшэнь лэ сасажа лэ, хамаг харгымнай нээгдэжэ лэ, муу юумэ саашаа зайлаг гэжэ лэ зальбараад ябажа ябаарагты, ходол хэрэгтнай бүтээсэтэй лэ байжа байха, хүүхэдэм. Зэ, ойлгонууд даа. Зэ, сэржэмээ дээжэ иигэжэ лэ хэжэ ябаарагты. Гэрэй эзэд болохот, эхэнэр гээшэт. Зэ. Сагаан эдеэнгээ дээжэ, һү тарагаа үглөө бүри үргэжэ, энэ ехэ дэлхэйдээ сэржэмээ сасажа байхада ехэ буянтай хэрэг бүтэнэл даа. Мүнөө хадаа манай «Дүрбэн бэрхэ» нааданда үшөө нэгэ бүлэ ерээд байна, эдэмнай хадаа Митыповтанай гэр бүлэ болоно. Мүнөө бидэ энэ Митыповтанай гэрэй эзэн эхэнэр Дарима хээтэйдэ үгэ үгэжэ, тиигээд лэ энэ сагаан эдеэ, һүөөрөө яажа тамнай сэржэмээ сасана гээшэбта гэжэ хөөрэжэ үгыт даа. Баярлаа. Зэ, тиигээд лэ эртэхэнээ бодожо, нарантай урилдаан лэ, гэрэй эхэнэр лэ сайханаа бариад лэ, шанажа, шанажа лэ, сэржэмээ орон дэлхэйдээ үргэнэл даа. Тиигээд байхада бидэ хара сайгаа, үгышье һаа һүеэ үргэдэгбди. Тиигээд лэ үргэхэдөө иигэжэ лэ шэбшэжэ лэ үргэдэгбди. Ярууна хатан эжыдээ, 33 гулбай, гурбан ехэ Яруунадаа, Дархита баабайдаа хандажа, Тайлууд баабайдаа, Баян хаан баабайдаа хандажал, иигээд лэ нара орохын зүгһөөл эхилээд лэ, иигээд үргөөд лэ, бүхы дүрбэн зүг үргэжэл иигээд лэ, бурхантай дасандаа иигээд лэ үргэжэл иигээд лэ, бүхы наһаараал иигээд лэ, үри хүүгэдтээ, басагадтаа, зээнэртээ хуу заажа үгэжэ, бүхы энэ зургаан зүйл, эхэ зургаан зүйл бүхы амитадта лэ, бүхы энэ дэлхэй дээрэ лэ һайхан лэ булта ябаг лэ даа гэжэ бидэл досоогоо һанажал, бурхандаа мүргэжэл, иигэжэ үреэлжэл сайгаа ябадагбди. Дарима хээтэй, хэлээд үгыт даа, тамнай үглөө бүри энэ сагаагаа сасажа байхадаа ямар һүөөр сасадагта? Бидэ нютаг дээрэ байхадаа, иигээд лэ сагаахан лэ үнеэгээ һаагаад байхадаа, дээжэеэ үглөө-үглөөгүүр лэ үргэхэ гэжэ хүйтэн газарта байлгаад лэ, үглөөгүүр бүхэндэ тэрээнээ гаража үргэдэгбди. Һүүлдэ гаража үнеэгээ һаахадаа, тэрээхэнээ, үглөөнэйнгөө һүеэ баһал тэрэ дээжыень лэ хүйтэн газарта байлгаад лэ, саашадань өөһэдөө эдижэ, уужа, үри хүүгэдээ, нүхэрөө ундалуулжа, үри хүүгэдээ, аша зээнэрээ ундалуулжал байдагбди даа. Тии, басагантнай мүнөө иимэ ехэ томо болоод байна. Тиимэ. Город хотоор байхадаа, тамнай ямар һүөөр үргэхэ гэжэ оролдохобта? Һүнэй дээжэ, сагаан, тиимэ, дээжэ. Ну, магазин, наймаанда, наймаанай һүөөр. Аха. Зай, хүндэтэ харагшад, мүнөө бидэ хамниган угай ёһо заншалай, ёһо заншал хаража, шагнажа, шэнгээжэ абая даа. Мүнөө манай эндэ Цыбеновтанай гэр бүлэһөө гэрэй эзэн эхэнэр Эржена Баировна байна. Тиихэдээрээ басаган Алина хоёртоёо мандаа энэ ёһо заншалайнгаа дээжые хубаалдахань. За, шагная, харая. Басаган минь, халуун уһанайнгаа бусалхада, сай руугаа ногоон сайгаа хэнэбди, уһаяа арюудханабди, ум аа хум, ум аа хум, ум аа хум гэжэ. Сүүгээ хэнэбди. Аха. Тиигээд лэ энэ шанагаараа дээрэ үргэжэ, иигэжэ һамарнабди. Һамаржа байхадаа иигээд хөөс бүрьежэ байха. Иигэжэ иигээд үндэрөөр иигээд һамархадамнай, энэ сай соомнай агаар орожо, агаар нэбтэржэ, саймнай ехэ һайн бодостой болоно. Досоонь энэ хэһэн ногоон саймнай һайнаар эдеэшэнэ. Тиигээд лэ сайгаа иигэжэ һамаржа байхадаа, тарни мэгзэмээ уншажа байнабди. Ум маани бадмэ хум, ум дари дудари дури сууха гэжэ яагаад лэ мэгзэмээ уншанабди. Айдаб гүнжы туван дэржышэг, мигмид зэби дышын Жанрайсиг, димид чимби ванбо Жамбиян, дудун малы жынзы санби даг, Ганжан хайби зүгжан Зонхава гэжэ уншажа, зальбаржа байгаад, иимэ хөөһэ гарганаб. Хөөһэтэй болоторнь. Тиигээд лэ эгээн түрүүн сайынгаа дээжые газаашаа гаража, орон дэлхэйнгээ бурхадта үргэнэбди. Зай, аха. За, орон дэлхэйнгээ бурхадта үргэхэдөө баһа. За, баһа тарни маанияа уншанабди. Санжай чодан чагжи шагнамла, жанчи бардо дагни завшучи, даги жанчи гипи сагнамжи, дала панчи санжай доборшог уншаад лэ. Бидэ Онон голой хамнигад хадаа, манай энэ голоймнай эрьеэр 11 дасан байһан юм гэжэ һанажа байха хэрэгтэй. 11 дасан, тиигээд манай Тогшон нютагта баһа Тогшоной дасан гэжэ байна гээшэ. Тиигээд лэ Тогшонойнгоо дасан руугаа харуулжа, зорюулаад лэ эгээн эхилхэ ёһотой болонобди. Тиигээд лэ абарагша бурхадмнай, сахигша сахюусадмнай. Эхэ зургаан зүйл хамаг амитан нүгэл баршадһаа ходоржо, үлзы хутаг, буян арьбажахань болтогой гэжэ хэлэнэбди, зорюулнабди. Тиигээд лэ үри хүүгэдмнай ажал хэрэгтэй, һайн байг лэ. Арад зомнай булта амгалан, һайн, амгалан байхань болтогой гэжэ зальбарнабди. Тиигээд лэ нютагмнай хүгжэн зальбаржа, һайн байхань болтогой, булта элүүр мэндэ, амгалан тайбан байхань болтогой гэжэ зальбараад лэ. Иигээд лэ зальбаржа, сайгаа үдэр бүхэндэ үргэдэг заншалтайбди. Тэрээн тухай һанажа, мэдэжэ хододоо ябаарай даа. Зай, иигээд дүүрээ. Зай, хүндэтэ харагшад, мүнөө бидэ һэеы гэрэйнгээ дотор орожо, эндээ саашаа манай угсаата буряадуудайнгаа ёһо заншалтай танилсаһан зандаабди. Мүнөө манда Эрхүү буряадуудай ёһо заншал, эзэн эхэнэр сэржэм үргэхэ ёһо заншал харуулхаяа байна. Тиихэдээрээ манда Люба төөдэй байна, Аня төөдэй байна, хоёр ашанар басагад, Алина, Ангелина хоёр байна. Энэ Алина гэжэ басагамнай манай 2-дохи классһаан Эхэ хэлэн — манай баялигта ябаһан, ехэ бэрхэ, шуран ухаатай, ехэ энэ буряад сэдьхэлтэй, буряад хэлэндэ ехэ дуратай басаган гээшэл даа. Тиихэдээрээ мүнөө баһа шимни хаана һуража байнаб гэлэйш? Би мүнөө Буряад гүрэнэй ехэ дээдэ һургуулиин 2-дохи шатын оюутанби. Буряад ба ород хэлэнүүдэй багша мэргэжэлдэ һуража байнаб. Зай, бэрхэш даа. Зай, тиигээд лэ иигээд лэ танайнгаа ёһо заншал харая даа. Зай, аша басагадни, ошоё, сайяа шаная. Би танаа харуулжа үгэхэб. Энээниие бари. Энэ талхан, замба. Энэ хара сай байха, тоһо барихабди, и энэ үшөө дабһан байха. Аха, баригты. Аха. Зутараан сай гэжэ шанахабди. Зутараан сай. Иигээд энээнээ ходо иигээд өөдэнь гаргаад лэ буулгажа байхань даа, агаар абахаарнь. Тиигээд, о, молоко не бу... Ну, һү. Аха. Һү хэнэбди, энэ уже бусалһан уһан соогоо. Аха. Тиигээд эндэһээ хойшо хуураад хуу, энэ талха хэнэбди. Нэгэ 4 ложка, 5 ложка хэшэхэ, бишыхан ложкаар. Аха. Тиигээд энээнээ худхахабди, болгохобди. О, талхамнай энэ ячмень. Ишмээн талха хуураад хэнэбди, амтатай байха. Аха. Энээнээ яһала худхахабди, тиигээд дабһаяа хэшэхэбди. Дабһатай байхада, зундаа, нажартаа, үбһэндэ ябахада, үлтэй, ундаа харядаг. Амтатай байха, саймнай энэ хара плиточный ногоон сай. Аха, хэнэбди. Тиигээд ещё үлтэй байхаар энэ тоһо хэнэбди. Аха. Тиигээд, Алина, тэрэнээ табяад, бишыхан пиала бадир. Тиихэдээ вот саймнай иигээд бэлэн болоо. Бэлэн болоод, энэ сайгаа галда мэдүүлнэбди. Юундэб гэхэдэ, галнай мание эдеэлүүлжэ, садхаажа ходо байдаг. Тиигээд дуһаахадаа Сахяадай үбгэндөө, Сахали хатандаа, басага хүбүүднай баран урагшатай, ходо сагаан харгытай, үлдөөбэй, ходо бэлэн эдеэтэй ябахаар, ходо иигээд һайхан байхаар. Аха. Ну. Уже туршыт даа, хэр һайхан сай болооб. Аха. Амтатай сай болоо, төдөөнэй сай. Ама хүрэгты. Тэд баһа төдөөгөө хараад, ну, һургаалым уже, иимэ сай, амтатай сай. Ну, эндэ хойшо саашаһаа ерэхэдэ угтажа, эдеэлүүлжэ, уулгажа байгаарайт. Аха. А, баша дугы. Тэндэ ещё стакан бадила. Сайхан тэрэ стакан ещё үгыт. Ама хүрэгты зутараан сайһаамнай. Гээд айлшадай ерэхэдэ, ямаршье хүн гэртэмнай орожо ерээ һаа, гээд хододоо гээд халуун сайгаа хэжэ үгэдэгбди ха. Юундэ зутараан сайб гэхэдэ, энээн соомнай олон юун орно. Талхан, дабһан, сай, һүн. Тиихэдэ зутараан гэжэ нэрэ байһан юм ши даа. Урданһаа. Ну. Тиигээд лэ, аха, иигээд. Сагаан хагша харахада, сагаалха дурамни хүрэнэл даа. Сарюун танада харахада, зугаалха дурамни хүрэнэл даа. Һанаа яагаба, һанаа жэн, һанаа, һанаа хэнэ, яашье шадахаб яас. Улаан тагша харахада, ундалха дурамни хүрэнэл даа. Уйтан танада харахада, зугаалха дурамни хүрэнэл даа. Һанаа яагаба, һанаа жэн, һанаа, һанаа хэнэ, яашье шадахаб яас. Зэ, последнее. А үзэг эрдэмэй дээжэ гэдэг һаа, аяга сай эдеэнэй дээжэ гэдэг. Зай, иигэжэ, хүндэтэ харагшад, энэ гоё ёһо заншал харуулбабди. Тиихэдээрээ Эрхүү зомнай ябаһан газартаа, ажал хүдэлмэреэ хэжэ байхадаа, гэртээшье байхадаа, иимэ гоё зугаа дуутай, дуугаа бариһан, иимэл хүхюун дорюун зон ха юмбди даа гэжэ хэлэе даа. Ехэшье гоё байба. Зутараан сайгаа шанажа, галдаа мэдүүлжэ, гоё заншал харуулба таанадта даа. Хүндэтэ манай харагшад, «Дүрбэн бэрхэ» наадандамнай Лубсановтанай гэр бүлэ аяар холоһоо, Баргажан голһоо ерээд лэ, сайнгаа дээжые яажа сасана гээшэб гэжэ маанадта Светлана эжы хөөрэхэнь. Но, бидэ малгашанай саяа шанаад, тогоон соогоо шанаад, мүнөө иигээд плита дээрэ асаржа табяабди, тиигээд сайнгаа дээжынь, басагамни, юугээ, тагша асар даа. Энэ аша басагам, асар, хоюулыень асар даа. Тиигээд сай, бидэ ногоон сай шанаабди, һүтэйгээр. Тиигээд манай Баргажан нютагай зон эхэнэр хүн тогооной эзэн гэдэг. Тиигээд үглөөнэй саяа дээжэ үргэхэм даа. Гал ехэ гуламта, зол ехэ заяаша, Шаралжан баабай, танда, Боролжон баабай, Шаралжан эхэ, танда хадаа саяа дээжэ би, Ходойн зээ басаган, Хонхойн басаган, Бутама шонын зээ, Шүбтэхэй шонын бэри, танда саяа дээжэ үргэнэм даа. Газар дэлхэймнай һайн байг даа. Амгалан тайбан зомнай ажаһууг даа. Буряад зомнай нютагаараа һайн байжа, тэдэнэй хойноон бидэ нүхэртэеэ, хүбүүд басагадаа, аша зээнэрээ һайнаар дахуулжа ябахымнай харалсыт даа. Бүхы дэлхэй дээрэ энэ сэрэг дайн болиг даа, хүн һайн һайхан жаргалтай ажаһуухань болтогой гэжэ үргэдэг. Тиигээд ахамад хүмнай, баабаймнай газаа гаража, саяа дээжэ үргэдэг. Тиигээд. Тиимэл даа, тиимэ ёһо заншалтайбди. Тиигээд тиижэ хойто басагамнай һуража гараа за. Бэрхэ басага, 13 аша зээнэрэй нэгэниинь, аша басагамнай, тиигээд хойто баһа эхэ болохош, саяа дээжэ ходо үргэжэ байдаг юм даа. Газар дэлхэй, хүхэ тэнгэри, Бархан үндэр ууламнай, Буха ехэ ноёмнай, Хилмэн хушуумнай, ялалзама һайхан Янжама бурхамнай, энэ үргэн ехэ Онё мүрэмнай, та бүгэдэндэ би энэ сайн дээжые, Шүбтэхэй шоно угтай Абхай Лубсанай Бөөбэйн хүбүүн Жамсаран, иигээд лэ сайн дээжые танда барижа байнаб даа. Иигээд лэ мүнөө хүбүүд басагадымни харажал байдагта. Тиигээд мүнөө саашань иигээд лэ хүбүүд басагадымни, аша зээнэрымни иигээд һайн һайхан ябахыень, иигээд һанаан хэрэгүүдээ бүтээжэ, ябаан ябадалаа бүтээжэ ябахыень харалсажа, үбшэ хабшанда дайрагдангүй, дүүрэн һайхан ябахыень харалсыт даа. Сөөг, саашань иигээд лэ дандаа иигээд лэ доро дохин мүргэнэб даа. Мүргэнэб даа.